Ыджыт авария тӧн рытнас аркмис Кудымкар бокын. Миян съёмочнӧй группа видзӧтіс сылісь последствиеэз. Татӧн ӧтдруг люкасисӧ ӧтамӧдкӧт куим машина. Кудымкар ладорӧ гӧняйтісӧ трактор, а сы бӧрсянь ВАЗлӧн 7-ӧт да 10-ӧт моделлез. Сідз кыдз тракторыс муніс жагӧна, машинаэс мӧдісӧ сійӧ одзавны. И обгон вылӧ кыкнанныс петісӧ ӧтдруг. И дзир манёвр пондӧтӧм бӧрын казялісӧ скутер, кӧда локтіс паныт. На обгон на это муніс, семёрка за сиен. А семёркаыс кинӧс пондіс обгонять? Десяткасӧ, получается, и тракторсӧ. А сідзкӧ получается, что ті воктітӧ паныт, городсяняс? Муні паныт, да. Паныт муні по работе. И семёрка муніс обгонять. И шогмис эттшӧм ситуация. Михаил татӧн эз дзуг туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэз, гӧняйтіс аслас ладорӧт да сэтшӧм перыта, кыдз татӧн туйӧ. А вот кык машина босьтісӧ обгон вылӧ тракторсӧ сэтшӧм местаын, кытӧн керны этӧ оз туй. Десяткаись водительыс асьсӧ виноватӧйӧн оз лыддьы. Кудымкарӧ мунімӧ с Верх-Юсьва. Бӧрсянь вот эта семёркаыс талис. То есть, получается, первый, кин люкасис, это семёркаыс тіян бердӧ? Да. А мыля сідз аркмис? Мыля аркмис? Сія на обгоне, видимо, и вот скутерсӧ казяліс и... И бӧрвань пондіс. И ме вадорӧ кежис, бӧр на свою полосу, а сэтчин ме уже свай, ме гӧниті трактор бӧрсянь. Ме потом вылетел, тракторсӧ тали. Тракторыс пӧрис, всё. Сідзжӧ аркмӧм ситуацияын дорйӧ асьсӧ и семёркалӧн водительыс. Руль сайын сія уна годдэз и, кыдз шуис, эттшӧмас шедіс медодззаись. Меня подрезала впереди идущая машина, десятка, автомобиль ВАЗ. Она начала обгон, не обозначив свои действия заранее. Вот, он одновременно начал обгон и включил поворотник. Мы шли на скорости примерно 80 километров. То есть не нарушая правила? Нет, не нарушая. Он ехал за трактором довольно длительное время. Мы издалека это видели. Не обгонял его. Трактор чуть 30 километров где-то едет всего лишь. И вы решили... Да, обогнать десятку. Мы шли обычным образом. Он перед самым носом начал поворачивать, не посмотрев назад. И всё. Я на тормоза полностью, на тормозах всё. Вверху здесь. Всё, у меня не хватило тормозного пути, потому что ещё слева стоял мопед с водителем. А я бы мог влево уйти. Тут, видите, совсем небольшое расстояние. Вот, и я ему в бампер ударил. А он уже был на уровне трактора, на встречной тоже полосе. Он вывернул встречную, десятку. Вот, и капота, и его от удара капот подвинуло под заднее колесо. Задним колесом трактор наехал на капот у десятки и упал на бок. Тракторист татӧн повзьыліс медбура, сія шуис, мый эз адззыв, кыдз машинаэс пондӧтісӧ одзасьны. Кыліс только, кыдз сылӧн бӧрись колесо бердӧ люкасисӧ да техника пӧрис бок вылӧ. Позьӧ содтыны, мый авариялӧн места вылын ГИБДД-лӧн сотрудниккез нуӧтісӧ паськыт удж, и кинлӧн кытшӧм вина, лоас вежӧртана расследование чулӧтӧм бӧрын. Эта аварияын вӧлісӧ разьӧмӧсь нёль машина, и бур, мый быдӧнныс кольччисӧ ловйӧн. Но сія эз бы аркмы, ежели бы отир эзӧ ордйӧ туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэз. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.